Tinan 20 ona estabelese Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, maibé utiliza no interpretasaun Konstituisaun la tuir dalan, no tuir ema ida-idak ninia hakarak. Kestaun ne'e fó sai husi segundu vise-prezidente Parlamentu Nasionál, deputadu Luis Roberto, ba STL, tersa ne'e iha Parlamentu. Haree ne'e, Konstituisaun durante komesa Asembleia Konstituinte nia tempu até à data ne'e, ita komemora ona ba iha 20 anos. Por isso mós ita halo misa agradesimentu ida ba ita-nia aniversáriu ba Konstituisaun ne'e. Ita haree ba ninia implementasaun de Konstituisaun durante ne'e, dala barak maka ita timoroan interpreta tuir ita-nia hakarak. Nia informa, Timor-Leste komemora ona tinan 20 ezisténsia Konstituisaun Repúblika Demokrátiku Timor-Leste, tanba ne'e husu ba polítiku-na'in sira, liuliu ba partidu sira ne'ebé hetan asentu parlamentár, atu kria konsensus hodi halo revizaun ba Konstituisaun ne'e. Tuir nia, kona-ba polítika iha uma fukun Parlamentu Nasionál, tenke la'o di'ak, labele arrogante katak partidu A ka B mak di'ak liu. Iha fatin hanesan, deputadu Adriano do Nascimento, husi bankada PD, hateten, Konstituisaun Repúblika Demokrátiku Timor-Leste mais modernu tebes, no kondiz ona ho situasaun agora, no kestaun implementasaun ne'e la'ós Konstituisaun ne'e mak la di'ak, maibé problema mak polítiku sira la iha komprensaun komún, tanba ne'e interpreta tuir sira-nia interese polítika. Iha kestaun implementasaun, la'ós tanba Konstituisaun ne'e mak aat, la'ós tanba Konstituisaun aat ida. Mas problema ita-nian ne'e, ita agora daudaun liuliu ami polítiku sira ne'e, la iha komprensaun komún, la iha buat ida interpretasaun komún ida, interpretasaun tuir ami-nia interese polítika, ida grupu ida-ne'e tuir interese polítika, entaun halo ida-ne'e mak konfuzaun ne'e. Nune'e mós Samuel Mendonça, eis-deputadu iha primeiru lejizlatura hateten, implementasaun Konstituisaun Repúblika Demokrátiku de Timor-Leste iha konstrusaun Estadu durante tinan 20 nia laran, la'o di'ak maibé iha mós fallansu lubuk ida. E Konstituisaun da Repúblika sai hanesan nu'udar lei inan ne'ebé implementa ona iha durante 20 anos iha konstrusaun Estadu Timor-Leste nian. Iha implementasaun buat hotu la'o di'ak, buat hotu la'o di'ak. Importante mak tenke iha seriedade. Importante mak tenke iha seriedade iha polítiku-na'in sira, para bele hala'o polítika ne'e rasik iha konstrusaun Estadu ne'e halo tuir mandatu konstitusionál ne'ebé mak iha. Madalena Horta, STL News.